Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq, dèsháng vrá online shv̀ngkà tvyø̄ lvmàng taqkèní tiqkvt cúnshì we Gvray mòngkà svng mvngú nø dvshvtkélv́m, nònggùn vcíkélv́m, rvtù tiqlòng vtoshì lú nì rvt nv̀mlat taq Gvray Jejú svng oqà. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq, yalvbán nø Àngwà Nv́l 22 lvbán wà lvbán svng gùng bǿshà. Nv̀mlat taq Gvray mòngkà vsvng rø̄shìlv́m wàí, Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 21 ciq kèní 27 ciq, Yesu shì nø rá zunlùng dang dvtáò we. Wenila kèní kukaq Yesuí ang nø Yerusalem svng di nø shaqré shaqtvng mvdò nvng, shvrúngshú vjìrì nvng, dvrá shvrarì wv̄l taq dvshàlv́m mvme pv̀n tø̄nshì nø shvt bǿò dá ngí, vshø̀m ni wani taq zunlv́m í we tvrà ang koqcv́nrì svng dvtá pà ngòe. Wekvt Piterí ang svng tiqtùng kaq vshø̄ lò nø, ang svng nga nò nø, Gvrayí leq gv̀l daq, Vkàngpèá, wedø nø kadvgvp gø mènàhǿm lú ngò, a lòe. Inìgø ang í lè nø wárposhì nø Piter svng, Satan e, ngà mèpvng kaq èyv̄lshì, nà nø ngà dvpvt vtøp rà èíe. Nàí dèda mò we nø Gvray nøtnó màrá, vsvng lap kèní wa dèda mòe, a lòe. Wekvt Yesuí ang koqcv́nrì svng a lò we nø, ngà mèpvng zv́m mvyǿ we kagǿ gø vdè svng garshì nø, vdè wv̄l gang baqshì sórí ngà mèpvng laqzv̀n rá, vdè gø̀nshaq mvpáshì gǿ nø gø̀nshaq vmvngv̄me. Iwe ngà dvpvt rvt nø gø̀nshaq vmvng gǿ í mv̀ng nø gø̀nshaq lá lún lú ngòe. Vsvng í nø móng døngtáng shvngbe washì lú nò nìgø, ang gø̀nshaq cǿmv̄m nìnø, ang í pà vjú lúne ma? Mø̀íni vsvng tiq gǿ ang gø̀nshaq nø kapàí cheshì lún daqe ma? Kadø íe wani vsvng angcè pè ngà nø, muqlàng dvzv́rrì nvng tiqdø, vpè pùngbàng ngòr we nvng nvng dìlv́m dv́nshìnge. Wekvt mv̀ng nø angmaq vdèdèí waò we bv̀nlìrì svng cà nò nø, tiq gǿ nø tiq gǿ svng vwv́ngālv́m íe wae. Pǿì we pèmè nvmchv̀ng ma, dèni tá lú nì we Gvray Gvsvng mòngkà taq nøngmaq shvngbe svng shvngøt dètú íe. Lvpat wa we nø vsvng mvme dvpvt vpnúngshì zíshì ràe wa lòng íe. Mòngkà tiqciq, Yeremia mòngkà taq kàshvtutshú pè Yeremia nø Gvray bv̀nlì svng dvtut dvzaq dvkv́ngshì nø wàlv́m rvt kùngà shaq vnǿn nø nònggùn yǿm lú ngì, shaq cv̀mlv́mrì mvme ang dang dang ang taq vhǿm lú ngà. Ang mvtú nø vl dv́ngte vsvng shvngbeí mvmeí ang kaq vhaq nø zerv̄ we vhǿ mò rvt íe. Inìgø Gvrayí kàshvtutshú pè Yeremia kaq svng zv̀n dvtut Gvray bv̀nlì taq zømshì nø shvngøt dvtú dvzaqshì lúnlv́m rvt ang nøt mvcø̀n svng Gvray Gvsvngí dvshatnò we dang, Yeremia mòngkà 20 tut 7 ciq kèní 9 ciq vdùng taq vkvt dø yv́ng lúnshìe. Yadang svng dvdvm nø pǿì we pèmè nvmchv̀ng ma, nøngmaq gǿ vrv̀mò lvpat taqkèní gø Gvray bv̀nlì rvcv́ngcè lvpat taqlan kèní Gvray ang nøt í dø cv́n dvgøm nø cúnshì we í mv̀ng Gvray dvgùng shvring shvtaq laq lú nì, dvbung laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zimyøe. Mòngkà níciq, dvzv́r Poloí shvngøt dvtú we mòngkà taq gø nøngmaq shvngbe nø Gvray ang nøt í lùng vdùng taqø cúnshì nø v́l lúnlv́m nø mvdø̀ng í nø, nøngmaqò lvpat kèní gø Gvray Gvsvng móngdàn dvpvt vpnúngshì lúnlv́m gø gvzà vchak we dang vkvt dø shèdǿ mìe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 21 ciq kèní 27 ciq vdùng taq, Vkàngpè Yesu nø ang tiq gúng shvngbe gø̀nshaq vpnúngshìlv́m dang nvng shì yv́ng kèní vshø̀m ni wani taq vrá zunlv́m dang vzv̀ng kaq lvmik gømla dvta nò nø dvshvngshaq íe. Vkàngpè Yesu Kristu kèní zv̀n dvtut shø̀n we taq ngà mèpvng zv́m mvyǿ we kagǿ ínìgø, angdè nø angdè wàrgang baqshì taqsórí cv́nrà we í nø, Vkàngpè Yesu dvpvt angdèò lvpat svng zíshì rà we dang shvdǿme. Wekvt wa tv́n dvgá ni dvciq lvpat gø̀nshaq mòngzø̀l lòng nvng Vkàngpè Yesu nvng tiqdø vhøm vtoshì lúnlv́m í longe. Tø̄nzán lòng màvl nìnø shvtshúcè v́l mvlúnshì wa we kà shvbóng v̄le. Nv̀mlat tiq taq nøngmaqò lvpatrì svng Vkàngpè Yesuò lvpat nvng vbóng dø dvcøp vdv́ngshì taqsórí téwa Gvray svng nvng nítap dø cúnshì lúnlv́m, dvzaqshì lúnlv́m nø gvzà vchaq we íe. Vrá nø nøngmaq gǿ vrv̀mò lvpat taqkèní døngman we rvcv́ngcè lvpat kaq svng tuq lú nì nìnø dvgá vsvngrì kaq svng gø Kristu nvng téwa nítap dø shvngøt dvtú nø dvzaqshì lúnlv́m v̄le. Tiqmà mè nø shø̀lv̀mpv̄ng, shìgùng mè nø hípàlv̀mpv̄ng wàpà dø kadø í we bànchvtrì bung lung nìgø tiqni rvtø̀ taqø we bànchvtrì yvklv́mrì shvngbe svng shvlē lún nø Kristu nvng tiqdø shìlv́m lùng svng gø jó lúnlv́m í lunge. Vkàngpè Yesu Kristu dèsha mvhøt vhǿ mò nø vpnúngshì yà ngì padø nøngmaq gø vpnúngshì lúnlv́m dvpvt Vkàngpè Yesuí nø nøngmaq kaq svng mvrøt. Inìgø nøngmaqí ni vrv̀m vhǿ mì tǿnshaqì nø vpnúngshaqì we bv̀nlìrì taq vzing we mø̀í dø pvlàcè kv́mnøt tvrà taq gø vzing we mø̀í dø dvtut vpnúngshì lúnlv́m rvt Vkàngpè Yesuí nø nøngmaq shvngbe kaq svng dèni mòngkà taqkèní vkvt dø èrøt nìe. Gvray Gvsvngò røtkà lùng svng nøngmaqò lvpat taqkèní vtánshì lúnlv́m dvpvt nøngmaqò mvcø̀n nvrø̀m vdùng taqkèní shvlá vtv̄ng í dø cúnshì nø dvzaq dvkv́ngshì laq lú ni, shvkse wáshì laq lú nì wvng dvshat nø vrashì weí nònggùn cí mvyǿe. Shvngbeí Gvray mòngzø̀l lùng nvng pvlàcè kv́mnøt ìshøt vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.